Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. 2026 ning, January shata 21 ya, lamu kap shata Maji ta praw 4 ya shana na, Laiza TV buga shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. KIA Masat 5 Dap Ba, Dung 3 ginra, Waimaw Lamyang Mare grup yin kaw, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Sit Kawmishin ni ndai laman hta gasat gala majan bai byin wa ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Sit Kawmishin ni hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw, January shata 20 ya jahpawt hkying 6 AM aten daram hta Lamyang Mare grup yin Nmye Hka maga de hpyen n-gun htu shadut shang wa ai majaw, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasat gala majan byin wa ai re hpe na chye lu ai. January shata 18 ya shani hta mung, shani kang aten daram kaw nna, shana maga de hkying 6 PM aten daram du hkra, Sit Kawmishin dap ni kawn, Lamyang Mare hte Htaw Gaw Mare lapran de sanat kaba ni gap bang ai lam ni galaw ai majaw, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kaw nna, bai ninghkap gap gasat ai kawn lahkawng maga gasat gala majan byin ai lam nga sai re hpe mung na chye lu ai. Ya na zawn gasat gala majan byin ai aten, Myitkyina Mapakha kaw nna mung, laknak kaba ni hte gap garum ai lam ni galaw ai re hpe na chye lu ai. Sit Kawmishin dap ni hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw, ndai laman Lamyang Mare grup yin de hpyen n-gun jat bang ai lam ding yang ngu na galaw nga ai rai nna, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ding yang re hte, majan laja lana byin wa mai ai lam shawng lam lit nga salang ni tsun dan ai hpe shi sawk Maijayang Salum shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Maijayang Muklum hte Dumbung hka lapran kungkrit lam galaw hpang nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni kaw nna mung, masat da ai aten ni hta sha lai hkawm sa nga ai lam chye lu ai. January shata praw kaw nna lai lam ni hpe galaw hpang nga sai rai nna, hkawm sa hkawm wa mawdaw yawng hpe gaw, jahpawt daw hkying 10 chyen AM kaw nna, shani kang hkying 11 chyen du hkra hte, shana maga de daw hkying 4 chyen PM kaw na, hkying 6 chyen PM laman sha lai hkawm na ahkang masat da ai lam mung nga ai re. Dai hta sha n-ga, mawdaw leng 10 mawdaw kaba ni hte, leng 12 mawdaw kaba ni hpe, lai hkawm sa ahkang pat da ai lam nga ai hte, leng mali mawdaw, leng kru mawdaw ni hpe gaw, shana maga de hkying 7 PM aten kaw na, hkying 11 PM aten lapran sha hkawm sa ahkang masat da ai lam mung nga ai re. Lai lam gram sharai nna kungkrit lam galaw nga ai hpe, galoi aten ngut kre na ngu hpe gaw tup hkrak n chye lu ai rai tim, hkawm sa hkawm wa aten masat pat hkum da ai hpe, mung shawa kaji kaba yawng chye na hkan sa na matu hte, pat hkum da ai mawdaw ni gaw, lam mahkrai gaw gap makan dap rung kaw nna, mai lai sai lam ndau ai shani she lai hkawm sa mai ai re hpe mung chye lu ai re. Sagaing ginra Kawlin hta gasat gala majan laja nga ai hte, Sit Kawmishin maga na mung shawa ni nga ai shara ni de, nbungli bawm ading ding jahkrat bun ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Mandalay ginra Myingyan myu hta hpyen n-gun htu shadut nga ai Sit Kawmishin dap kawn, mung shawa ni hpe pawta lahkawn nga ai hte, mung shawa ni a dum nta ni hpe mung wan nat jahten ai lam ni galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Magwe ginra Saw myu Chau Htu mare ni, hpyen yen kem ni hta Sit Kawmishin kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai hta mung shawa langai asak si sum nna, marai mali hkala hkrum ai lam nga sai re hpe mung na chye lu ai re. Sagaing ginra Walet mare kata hta Sit Kawmishin ni kawn, darung bawm laknak kaba ni gap shadam ai majaw, mung shawa marai masum asak si sum mat ai lam nga sai re hpe mung na chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana yang ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.